Een vom Jesus seine Apostel hat fer em Jesus sein Anhänger geschrieb: Jemand tut soon: Ich kann alles mache, was ich will. Ja, du kannst, awer is net alles, wo gut is fer dich. Ich kann soon: Ich kann jede Dings mache. Ja, awer unser Kerwer is net gemacht, fer Immoralität ze mache, awer fer em Herr ze diene. Und der Herr passt unser Kerwer uff. Durch seine Kraft hat Herrgott Jesus wiederbelebt und tut uns ooch wiederbelebe. Mecht ihr net wisse, dass eire Kerwer en Teel vom Jesus sein Kerwer is? Mecht ich en Stick vom Jesus sein Kerwer benutze und mache, dass es en Stick von en Hur sein Kerwer soll sin? Gewiss net. Oder wisst ihr net, dass en Mann, wo mit en Hur umgeht, eene Mensch und eene Kerwer gibt mit dene? Die Heilige Schrifte saan: Und die zwei werre eene Mensch und eene Kerwer. Awer wer sich mit Gott zusammenhalt, werd geistlich eene mit Gott. Reißt aus von der Sexualimmoralität. Jede andere Sind, wo jemand macht, betrefft net de Kerwer. Awer de Mensch, wo Sexualimmoralität macht, tut Sinde gegen sein eigne Kerwer. Mecht ihr net wisse, dass eire Kerwer em Heilige Geist seine Kerwer is, wo in eich lebt und is eich gebb wor vom Herrgott? Der geheert net eich selwer, awer em Herrgott, weil der hat se gekauft und hat de Preis bezahlt. Deswege benutzt eire Kerwer fer em Herrgott sein Glor.